Moya wa. Olo wete fula le yiro te mani. Ni ma sœur Mathilde Ndoyo, le bi. Aka meni lo 2021 la ma kama ilane. Ela ma te ma ko ye wa Ndoyo. Amina yo la kalaka nyo wa pondo lo 2023. Onde bende akanja. Ko di to ambo mbite yema la ntondo la so. Layosala tshɛ. Badini nja. Malo na ndjika sambi, lo teke tambo ko tama elo. Dimi le kona ka papa Benoît Lumumba. Ko ke elo lambo yokolo le tshi la ki mama mbutu. Bon, je dis paix à son âme. Malo kote kalo yenge yenge ya sungu. Bakayokani ya, il y a 2 jours dans ma sœur Christine Otewa Onema. Kotomo tshaka mbita atende kola ane la Tshumbe ayosala, ayonga la so lo 25 ans ande, lo jubilé ande. Tout comme Catherine Dimanke, lo mami, en promotion lo lycée la ane. Koko hambe ida ma sœur Marie Majeure, alors que ekosala vœux d'or 50 ans. Anga totshieka koma. Koko disambɛ daki, ayokotshindɛ dawe doublé, a journée, lo le tala sani. La so, le wa sœur yaso, yakalaki vœux perpétuels, lakamikamisha la yema ya titre hada ko woto. Malanga minyoshayo la ntondo ka owandji episcopo, la dirigeante, sœur supérieure, la anangɛso tshɛ, la ambutshi aso papa Benoît, la nkumi yaki so tshɛ, woye la ndjosangana la so, ɔngɛnɔngɛnɔ ya ɛlɔ nɛ. Ndo la nyote, efula kakinyu, à part wanɛ wosadi jubilé, la ma sœur Marie Majeure, mbele nondolo lo tole mi, akina ane tshɛ, je crois, dimba wule. Dimi nte, nyotutsha la ntondo. Nyu mbekɔ ɛnyɛlɔ. Dɛtawɔ diakinyu diekɔ tokeketsha, ndo diekɔ tɔtshɔkɔla l'etumu yakiso, ahole ele so. Losaka, losaka. La so. Sans tarder, ayotatɛ pour la plus jeune vers la plus âgée. Ma sœur Mathilde Mboyo Lumumba, l'ordinateur. Donc, ma sœur Christine Otewa Onema, yema ya tshitshɛ tshitshɛ ada boboto. Tu as écrit, non ? Je t'ai demandé d'écrire. Jérémie, mbakata dibadonga hadi. Nazo wa ma sœur Fina, en face, na ye, na yango eloko oyo. Wanɛ wosadi vœux perpétuels, e wa sœur, félicitations, mes jeunes sœurs. Yekwa enana ino. Apparemment, c'est une montre. La propriété, loi, responsabilité wanyu ayo nyonso conseil kumbe otondo. Losaka, moya so kate kolo. Losaka, mama tante. Mama koyenyo, owandji koyi lakinyu la koto la Tshumbe, ko tshɛ wa ma sœur, onaki papa Benoît Lumumba, onaki papa Léon. Ma tante propre. Onaki papa Paul, wandjo koje koleko, onaki wa ma sœur, je suis le fruit. Ala we shisha, shisha.